بلے کہ اہم ترین پڑے ساچشت ایں، ازم ایں، فن و آرٹ ایں۔ فن و آرٹ لٹریچر ءِ اہم ترین بہرے۔ اور ہمے وڑا انسان وتی کتارسا کاں یا وتی درشانیا کاں، آ مختلفیں رنگا کنتے۔ آ وتی شاعری رنگا کنتے یا عکسکاری دروشما کنتے یا ناول و افسانہ و گدار نویسی نیمگا کنتے یا قصہ گوئی نیمگا کنتے، مختلفیں حوالہ کنتے۔ بلے اے انسان ءِ کتارساں، بنی آدم ءِ کتارساں کہ آہاں خوبصورتیں لفظیات، خوبصورتیں زبان، خوبصورتیں تکنیک ءَ گوں بیان و درشان کنتے۔ تو شرپ داراں، مروچی مئے موضوع آرٹ، فن، مطلب اش ایں کہ فن و ازم ءِ حوالہ ایں، مطلب ازم و ساچشت ءِ حوالہ ایں۔ تو اے بابت ءَ مروچی ما دیوان کنیں کہ خاص کر بلوچی حوالہ چارگ بی کہ بلوچی شاعری بی یا بلوچستان ءِ یا بلوچ پینٹرانی کردار۔ تو اے مئے موضوع ایں۔ شرپ دارا شما مراگشا بہر زرت کنیں۔ شرپ دارا اے مئے وشبتی چا رودرتکی بلوچستان نہ بلکیں روبرکتی بلوچستان ءَ چابہارا آؤکیں دو مہمان ہم مئے مراگشا ساڑی انت۔ مئے اولی مہمان ایں بلوچی زبان ءِ نامداریں شاعر واجہ علی بخش دشتیاری۔ واجہ وش اتکے مراگشا۔ وش اتکے، دراہ بات واجہ۔ علی بخش دشتیاری، تعلق چا چابہارا ایں و وت شاعرے، قوم دوستے، زبان دوستے۔ آئی ءِ مزنیں گوں زبان ءَ گوں مزنیں حب و واہگے است انت۔ تو اے بابت ءَ الما ما واجہ گیشیں جست و پرس کنیں۔ تو واجہ علی بخش دشتیاری، ادا دیوان بلوچستان ءِ حوالہ کجام حوالہ بہ بی، تو آئی ءَ الما ادا پروگرام ءَ بہر زوری۔ بلوچ میوزک پروموٹر سوسائٹی یک مزنیں پروگرامے بوتگ ءَ، ناکو فیضک ءِ حوالہ ءَ واجہ ہمودا اتکگ۔ بلوچستان ءَ کجام بھی پروگرام بی، اے آئی ءِ مہر و جذبہ، وت شاعرے ہم است انت۔ واجہ ترا ما وش اتک گوشیں۔ دراہ بات واجہ، مہربانی واجہ۔ سلامت۔ شرپ داراں، کہ چا دگہ مئے مہمانے شاعرے، جوانیں نبشتہ کارے احمد الہی میرزی۔ واجہ وش اتکے مراگشا۔ وش اتکے واجہ۔ مہربانی۔ شرپ داراں، نبشتہ کار، وانندہ، یا کرداراں روبرکتی بلوچستان ءَ، پرچہ کہ مئے بلوچستان ءِ گیشتریں لڈ و بار چمودا بوتہ و ہاودا درداروک، زبان ءَ دردواریں مردم باز انت و مروچی مئے دگہ ہم شخصیتے کہ آ مصورے یا عکسکارے یا فوٹوگرافرے ہم ساڑی ایں۔ اسلم محتاجی، اسلم محتاجی وش اتکے مراگشا۔ باز وش اتک شما۔ طبیعت جوڑ ایں، خیر وش ایں؟ مہربانی۔ سلامت ایں۔ جی شرپ داراں، واجہ اسلم محتاجی، علی بخش دشتیاری، تعلق روبرکتی بلوچستان چابہارا ایں، وت اتکگ مئے مراگشا۔ ما واجہ ساچشت و ازم ءِ حوالہ ءَ گپ جنیں و خاص کر بلوچی حوالہ ءَ۔ واجہ ساچشت ازم کجام بھی اظہارے بوت کاں، کسے ناولے نبشتہ کاں، کسے افسانے نبشتہ کاں، کسے شاعری کاں تو انچو کہ وت شاعرے، کسے اسلم محتاجی وڑا پینٹنگ و مصوری کاں۔ جی۔ اے ایشی بابت ءَ بگو، اے چنچو ضروری ایں، لٹریچر ءِ اہم ترین بہر ایں۔ ایشی درشانی وتی قوم ءِ، وتی زبان ءِ، چے وڑ بوت کاں اے بابت ءَ؟ جی واجہ، اگاں ہنچو کہ تو گو، شاعری بہ بی یا کہ ازم یا ہنر ءِ ہر پڑے بہ بی۔ اولی گپ اش ایں کہ ہما کسے کہ شاعری کاں، آ وتی جند ءِ وجود ءِ یک اظہارے کاں۔ اشی ءَ ہور پدا رندا وتی ملک ءِ، وتی سرزمین ءِ، وتی مسائلاں، وتی مشکلاتاں، ہرچے ہستیں اشاں شاعری زبان ءَ بیان کاں۔ یا دگہ ازمی رنگ یا بیان کاں۔ جی واجہ۔ او ساچشت و ہنچی چیزے کہ انسان ءَ گوں طبیعت ءَ گوں دنیا ءَ یک رابطہ ءَ برقرار کنائینی۔ جی واجہ۔ و ما شاعری کنیں، بہرحال شاعری، ما کہ شاعری کنیں، مارا وتی سرزمین، وتی ملک، وتی زبان اول چارگی ایں۔ ما تاریخی حوالہ بہ باں یا دگہ مسائل بہ باں، ما ہاں شاعری زبان ءَ بیان کنیں۔ جی۔ باز جوان، واجہ مئے منظور ترین پروڈیوسر ہم گوشگ ءَ ایں کہ چا شمارا وش اتک ہم گوشگ ءَ ایں وتی مراگش ءَ۔ ما لوٹیں کہ تئی شاعری ما گوش بداریں و مجلس ءَ زیبدار کنگ ءِ واسطہ۔ و ما نوں تو تئی نیمگ ءَ رویں کہ ترا ما چے شعرے اشکن لوٹیں تاکہ تئی شاعری اظہار بہ بی۔ جی واجہ، ما چے اشکنیں۔ شر جی واجہ، شمئے درستانی مہربانی۔ جی شرف شعرے۔ ما چو واجہ علی بخش دشتیاری کہ آئی تعلق چا چابہارا ایں۔ بلوچی زبان ءِ نامداریں شاعرے و آئی ءِ وشیں شاعری، ماشاءاللہ آئی ءِ لہتیں کتابانی چاپ بوتگ انت، ترانگ ءِ شہکور، ردالو، آبریچ، آب پادرمش کہ چہ فارسی ءَ بلوچی ءَ رجانک بوتگ کہ آئی ءِ چار تخلیقاں کتابی رنگ ءَ دیما اتکاں، نوں ما واجہ ءِ شعر ءَ گوش کنیں۔ جی واجہ۔ جی، ہمے ڈولک تو کتابانی نام گئے، چہ ہمے کتاب ءِ توکا ردالو ءِ، ردالو ءِ، ہاں۔ ردالو ءِ کتاب ءِ توکا یک شعرے، چو کلاسیکل رنگ شعرے۔ جی، جی۔ جپان آس سچان زند۔ جپان آس۔ جپان آس، سچان زند۔ جی، جی۔ رواناں من، روانیں راہ۔ باز وش، باز زیبا۔ کجا باریں سپر کٹی، ہاں۔ منی درد ءِ ہبر کٹی۔ واہ، واہ، باز وش۔ کجا باریں؟ کجا باریں سپر کٹی، منی درد ءِ ہبر کٹی۔ واہ۔ منی لہڑ و منی باہند، دل ءِ گرمیں تروناں کئے۔ منی لہڑ و منی باہند، دل ءِ گرمیں تروناں کئے۔ منی کل ءِ سروناں کئے۔ واہ۔ تہاری ءَ نچاریتیں، باز وش۔ گم ءِ روچاں نماریتیں۔ باز وش۔ منا شاپیت گورگندے، باز وش۔ ہکل کنتیں شپ ءِ نیما، ہمے پیمانی گرانیں۔ واہ۔ گوشے شیرے ندریشانیں۔ باز وش، باز وش۔ گوشے شیرے ندریشانیں۔ ہاں۔ منا ڈاہ داں گوشیت رازے، باز وش۔ دگے ڈول و دگے سازے، وش۔ عجب رنگے گوشی مارا۔ ہاں۔ عجب رنگی گوشی مارا، منی راج ءِ گم و رنجاں بکاں بست و بکاں باور، نگیگاں بیا تئی جاور۔ باز وش، باز زیبا۔ نگیگاں بیا تئی جاور، وتی لاکاں ببند مردی۔ باز وش۔ منی ہمبل، باز وش۔ منی ورنا، باز۔ شگانیگ ءَ کجا گردے؟ واہ۔ واہ، واہ، بدیں، زبردست، دودانی چاگردا۔ باز جوان، باز جوان۔ باز زیبا، باز زیبا۔ بکاں جہد و بکاں کوشست، ہما مرداں بگر سوجے، چہ پیما و چہ رنگ باریں وتارا موکتش بندا، واہ واہ۔ گورے لوپ و گورے تندا، واہ۔ بکن، واہ واہ۔ بیلی چوشیں کارے، واہ۔ یلیں، زبردست، بیلاں، زبردست، بدے ڈاہے، باز جوان۔ ترا شاباش بکن یکے، واہ۔ واہ واہ۔ تئی مہراں مکن شکے، شکے۔ و ترا ماتے گوشیت پرزند، واہ۔ منی ساہ و منی دلبند، واہ۔ بکن دوستی مدام ءَ تو، واہ۔ وتی ہلک و وتی زیدا، زیدا۔ واہ واہ۔ وتی لانچ و وتی میدا۔ میدا۔ باز، واہ، وش، واہ۔ باز زبردست۔ وتی مہراں بکاں درشان، پتی ملکا بکاں زرشان۔ زرشان۔ نزاناں تو چیا گارے، واہ۔ سرت کپتا کجا باریں۔ واہ واہ۔ پراموشے وتی بیہا، واہ۔ خدائی، زبردست، داتگیں ڈیہا۔ واہ واہ۔ مدامی بے سمائے تو، وتی ہوشا نیائے تو۔ واہ واہ۔ نزانے کہ کجائیں نپ، واہ واہ۔ کجامیں روچ، کجامیں شپ، باز زیبا۔ بچار ہمبل کجام پاسیں۔ باز وش، واہ واہ۔ باز وش۔ تئی لوگ ءِ کشا آسیں۔ واہ واہ۔ انگت تو وپتگ و وابے، بکاں ہوش و ہوشا وتی برجم۔ ہاں۔ گہیں راجا بکاں سرجم۔ سرجم۔ بچار، واہ، کہ دیر نہیں منزل۔ واہ، زبردست۔ بچار کہ دیر نہیں منزل، ہمیں یک و دو گامائیں۔ دو گامائیں۔ واہ واہ۔ ترا راجے سلامائیں۔ واہ۔ جپانیں آس، سچانیں زند، رواناں ماں، روانیں راہ، راہ۔ کجا باریں سپر کٹی، منی درد ءِ ہبر کٹی۔ واہ، باز باز زیبا، جوان، باز زبردست، خوبصورت۔ باز جوان۔ ایش ات علی بخش دشتیاری کہ آئی ءِ باز براہداریں شاعری کہ خوبصورتیں لبزانی کماہگ ءَ زبریں اور جوانیں شاعری۔ ما واجہ ءِ گیشیں ہم شعر اشکنگ لوٹیں اور مروچیگیں مئے شرپداراں موضوع سرحال ساچشت و ازم ءِ حوالہ انت، فن و آرٹ ءِ حوالہ انت، تو اے بابت ءَ ما گیشیں جست کنیں۔ واجہ احد الہی میروزئی، تو چہ کیچ ءَ تعلق انت، تو چے سرپد بے تو وتی شاعری ءِ حوالہ کہ تئی حب و واہگ چون بوتا، کیا چہ اثر انداز بوتا کہ تو لہتیں چیزے لگا؟ ماسٹر اشی کہ کسانی ءَ کہ وانگ ءِ دوران ءَ بوتاں، اسکول ءَ کہ ما شتگیں وانگ ءَ، جی، جی۔ گڑا ما آ دوران ءَ سک باز شعر اشکتا، وڑ وڑیں کیسٹاں چی۔ من گیشتر متاثر بوتگاں مبارک قاضی ءَ چی۔ ہاں، باز باز۔ پرچا کہ آئی ءِ شعرانی توکا سادگی بوتا، عام مردم ءَ سمجھتگاں شعر۔ و عام مردم، عام زبان ءَ آئی ءَ شاعری کتا و آ باز زیبائیں شاعری بوتا۔ ہاں۔ ما و کہ نوک باہندیں شاعراں نوک شروع کتا شاعری۔ ما ہمیں عام زبان ءَ، ہمیں عام زبان ءَ وتی کہ مارشت بوتگاں، وتی کہ درد بوتگاں، ما چاگرد ءِ توکا کہ ما محسوس کتگاں، ما کہ دیستگاں، ما ہمیں وتی مارشت، وتی ہما چاگرد ءِ وتی شاعری زبان ءَ دیم ءَ آورتگاں۔ باز جوان۔ جی، ما نوں تئی شعراں ہم اشکنگ لوٹیں، پرچہ کہ ما زانیں کہ پرچہ کہ دراہیں مزن نامیں شاعر نوک باہند بوتگاں، پدا آہانی شاعری ہمچو گیش بوتا، وش بوتا، دیم ءَ بوتا، مزنیں نام کٹتا، صبا، عطا شاد بی، سید ظہور شاہ ہاشمی بی، گل خان نصیر بی، انچو کہ مبارک قاضی بی، او بشیر بیدار بی، مزنیں نام۔ نوں ما واجہ تئی اگاں ما غزلے چیزے ہستی ما اشکنگ لوٹیں۔ بالکل، غزلے ہستی من شمے دیوان ءِ واسطہ ندر کناں۔ غزل چو اے وڑا انت کہ روکیں منی ارواہ ءِ تہا آس زہیرے۔ واہ۔ روکیں منی۔ روکیں منی ارواہ ءِ تہا آس زہیرے۔ واہ۔ اتکگ گوشے پمن پدا چکاس زہیرے۔ واہ۔ واہ۔ باز وش۔ چیر روکیں منی ارواہ ءِ تہا آس زہیرے۔ واہ۔ اتکگ گوشے پمن پدا چکاس زہیرے۔ واہ۔ چیر است منا زند ءِ بے باوریں دہرا۔ چیر؟ چیر است منا زند ءِ بے باوریں دہرا۔ واہ۔ کپتاں منی بہرا مدام میراث زہیرے۔ باز وش، باز زیبا۔ چیر است منا زند ءِ بے باوریں دہرا۔ کپتا منی بہرا مدام میراث زہیرے، چمانی منی ارس دل ءِ ہون ءَ ہواراں۔ باز وش، باز وش۔ واجہ علی بخش دشتیاری صاحب۔ ہاں۔ جی، جی، جی۔ اے وڑ دلگوش کن۔ بلے، بلے۔ چیر است منا زند ءِ بے باور دہرا، واہ۔ کپتا منی بہرا مدام میراث زہیرے، میراث زہیرے۔ چمانی منی ارس دل ءِ ہون ءَ ہواراں۔ واہ۔ واہ۔ چمانی منی ارس دل ءِ ہون ءَ ہواراں، باریں تو کئے ءَ دات وتی الماس زہیرے۔ زہیرے، واہ۔ باز وش، باز وش۔ باز وش۔ سک گران ءَ منا کپتا تئی دوری ءِ ترانگ۔ واہ۔ سک گران ءَ منا کپتا تئی دوری ءِ ترانگ، گونیں منا انگت تئی وسواس زہیرے۔ زہیرے۔ باز وش۔ واہ۔ تئی بدن باپیں حد چو مثل شرابا۔ واہ۔ واہ۔ تئی بدن باپیں حد چو مثل شرابا، شیپ گپتا پدا دست ءَ منی تاس زہیرے۔ واہ، واہ۔ روکی منی ارواہ ءِ تہا آس زہیرے، اتکگ گوشے پمن پدا چکاس زہیرے۔ باز باز وش، زیبا، باز باز وش، وش، باز باز وش۔ وش۔ اشت احمد، احد الہی، کہ باز براہداریں شاعری دیما آورتے۔ شرپداراں ہمے وڑا شعری مجلس و پدا منگو کہ فن و آرٹ حوالہ تو لازم اے ہم کتارسی کہ انسان کنتے۔ او چہ مئے چابہارا آؤکیں اسلم محتاج زئی ہم ساڑی انت کہ آ فوٹوگرافرے ہم ہستیں۔ و ماشاءاللہ عکس کارے ہم ہستیں و آئی عکساں ہم انشاءاللہ شمارا ما دیما کاریں و ظاہر کنیں۔ جی اسلم، تو باریں وتی سفر بابت بگوش کہ عکس کاری ترا شوق چہ وڑا بو و تو چیچو وقتیں کوائیں اداراں منسلک ای بابت کنیں انشاءاللہ۔ انچو کہ شما گو، آرٹ ہر فیلڈ توکا، انسان چو بھی یک وجود توکا ہستیں نا۔ جی، جی۔ چہ ہما سن کودکی چہ چکی چہ شروع بیت، ہاں، تاں کہ وتارا درکاں وتارا پیش بداری۔ ہاں۔ چون من دو فیلڈ توکا کار کتا، پینٹنگ گا و ہم فوٹوگرافی گا۔ جی۔ ہمیشہ تلاش کتا وتی مردم وتی ہما جامعہ چیز نشان بدیاں، درداں نشان بدیاں۔ جی۔ و یکی چہ وتی ہما نیچرل، ہما طبیعت کہ مئے موسم توکا ہا، جی۔ آئی وتی کارا نشان بدیاں۔ منی، باز جوان، اصلی ہدف و اصلی ہما رسالت اے آرٹ توکا ہمیشیں۔ باز جوان۔ و تقریباً من ہنی 25، 26 سال ہیں، ہاں، کہ ہم پینٹنگ توکا کار کنگا، ہم فوٹوگرافی توکا۔ اچھا، فوٹوگرافی حوالہ تو چی کار کتا؟ منا ہمیں بگوش کہ تئی ماشاءاللہ کیمرہ حوالہ کجام نظر بلوچستان ہے؟ پرچہ بلوچستان باز خوبصورت ہیں، روبرکتی بلوچستان بھی یا رودرتکی بھی، آئی ندارگ باز وشیں۔ تو یہ ہم بازیں حوالہ وتی پکچرائز کتگاں یا کیمرائی دروشما ریکارڈ کتگاں، تو بیا بتا شرپدار سر کتگاں۔ بلوچستان ہنچو مزن ہیں کہ ہرچی تو آئی یہ فیلڈ فوٹوگرافی توکا کار کنے، انگر لہتے چیزی کم من۔ چیئے دنیا توکا نشان دہگ نبیتگاں۔ و اگر ہم بیتگاں آرنگا چو حرفہ‌ای یا پروفیشنل فوٹوگراف نیاتکگ انت و اے چیز مئے منتگ انت۔ جی۔ ہم مئے نیچرل شوق ہیں، ہم مئے مردمی ماحول و ہم مئے سنتی۔ باز جوان۔ ہما لوگ گرفتے، ہما منطقے کہ مارا ہستیں، چار ما شما چی یک کوہی، مناطق گرفتے، تا ہما دشت، تا ہما دریائی، درو مئے بلوچستان توکا، اے مئے نیچرل بلوچستان ہے۔ یعنی جا برائے اے فوٹوگرافی توکا باز ہیں، و کمبود ہم انگت ہم باز ہیں۔ ہاں، بلے۔ باز جوان جی، شرپ داراں ما مجلس زیبدار کنگ واسطہ و مئے اسپیشل پروگرام خاص کر روبرکتی بلوچستان، چابہارا دو آؤکیں مہمان کہ مئے مراگشا ساڑی انت، تو لازم آہانی وتی کتارسس، وتی حیال، وتی درشانی ما واجہاں جیسے۔ ولے چابہار توکا خاص کر روبرکتی بلوچستان اودا شاعری حوالہ بہ بی یا چونکہ مصوری، اے چونیں ماحولے تو مئے شرپ داراں کا سرپدی دی؟ جی واجہ، چابہار یک زمانگے و بیتا، تقریباً تو بگر 35 سال پیسر اودا ہمیں بلوچی کتاب ہے، رسگ یا وانگ ہاں یک کم کے مشکل بیتا۔ جی واجہ۔ بلے 35 سال ہیں یک ادبی ماحول چاگرد اودا اڈ بیتا۔ او اودا دیوان بیتگاں مئے لبزانکی یا گلے ما اڈ کتا و اے گل پشتا چہ بازیں کار بیتا، دیوان بیتگاں، درگاہ بیتگاں، شعر شاعری بیتا، مختلفیں شخصیتانی سرا دیوان کتا یا انچیں روچ بیتگاں، مناسبت بیتگاں، آنی سرا دیوان بیتا و شعر شاعری بیتا و ڈسکس بیتا، گفتگو بیتا، نقد بیتا۔ اے درست اودا چابہارا بئیگا ایں و مرچ از 35 سال ءَ داں ہنی اگر ما بگریں، حساب بجنیں، بچاریں، آ وھدی داں ہنی مزنیں ترقی، یک مزنیں پیشرفت، یک مزنیں دیمروی اتکا۔ ہنی مئے گورا اودا بلوچی کتاب چاپ باں۔ یعنی یک دورے بیتگ کہ اودا بلوچی کتاب چاپ کنگ یک مشکلی جنجالی بیتگ، بہرحال ہم گورنمنٹ لحاظا ہم دگہ مسائل ءَ۔ ما اتکا کراچی ءَ تو بگر کتاب چاپ کتگ۔ جی۔ ہنی مئے وتی ملک ہمودا کتاب چاپ باں، اے اجازہ رسی، او رسالہ چاپ باں، بلوچی دیوان باں، بلوچی تو بگر دود و ربیدگی اگا پروگرام باں، ہمودا بنت۔ بلوچی یعنی اودا ہنی کم کہ چو راہ کپتا، پیسرا وانوک مئے کم تنی، وانوک گیشترا بلوچی وانگ بئیگ ایں، وانینگ بئیگ ایں، نوکیں نوجوان دراتکگاں، بلوچی کلاس ہستاں اودا۔ چک وانیناں۔ باز جوان، باز جوان۔ او۔ پدا یک مستریں وشی یے و تو بگر اشیں کہ مئے گورا پیسر جنین آدم آ وھدی اصلاً چوشیں ای فیلڈ ءَ نیاتکاں، ہنی جنین آدم ءَ موقع رسا بلوچی واناں، بلوچی نویساں، شاعری کناں۔ باز جوان۔ او، او۔ او ساز زیمر نیمگا بلوچی ہا، ہنچیں بلوچ ہستیں کہ ساز جناں جنین آدم۔ جی، جی۔ او دگہ فلم ء، سینما ء، او تامر ء شکل ء، اودا مثلاً مئے اداکاراں یا تو بگر ما ازمکاراں۔ او کایاں، بہرحال فلمانی توکا باز کایاں۔ جوان، باز خوبصورت۔ منی ما بساک امیدوار، باز جوان۔ باز بیتا بلے ما وشیں مجلس ء زیبدار کنگ واسطہ مئے پروڈیوسر منظور ترین گوشگاں کہ تئی شاعری ء اشکنگ لوٹیں پرچہ کہ تو باز خوبصورتیں شاعری کنے۔ لازم ای مجلس شاعری رنگا بی، گیشتر وشتر بی، نی ما تی شعرا اشکناں۔ شعر جا جی۔ اولی ما یک لچہے، تو بگر نظم ون۔ ہنی غزل وانے، دستونکی۔ گوزنتیں ماہ و گوزنتیں سال ہم حساب رندا۔ گوزنتیں ماہ و گوزنتیں سال ہم حساب رندا۔ واہ، واہ۔ ودار ساہتاں عذابے کئیتیں عذاب رندا۔ باز وش، باز زیبا۔ تلائیں دہرے، تلائیں دہرے۔ تلائیں دہرے چپیمیں مردم چطوریں کرداں؟ واہ۔ واہ۔ تلائیں دہرے چپیمیں مردم چطوریں کرداں؟ تچانیں ہر کس شدے گیابا شراب رندا۔ واہ۔ واہ، زبردست۔ بچار حلقے میں بینوایا مدامی گردی۔ واہ۔ بچار حلقے میں بینوایا مدامی گردی، شپادیں پاداں گناہ دمکا ثواب رندا۔ باز وش، باز زبردست، زیبا۔ باز زیبا۔ باز وش۔ وتارا پروشاں گلا چہ بازیں بزاں ہما روچ۔ وتارا پروشاں گلا چہ بازیں بزاں ہما روچ، دنانی بانک بہم باگا گلاب رندا۔ واہ، باز وش۔ زبردست۔ سروک راجے ہمے امیراں تگار لاپیں۔ واہ، لاپیں۔ سروک راجے ہمے امیراں تگار لاپیں، شتوراں ہر جا بزاں کہ چرپیں کباب رندا۔ واہ، واہ، واہ۔ نہ زانت و زانگ، نہ سد و سسا سما نگواہی۔ واہ۔ سما نگواہی۔ نہ زانت و زانگ، نہ سد و سسا سما نگواہی۔ گوشے چو پہوال کسے نگنداں کتاب رندا۔ باز وش، باز زیبا۔ زبردست۔ و گڈی بندے کہ ردالیں دوداں علی جہان ء۔ ردالیں دوداں۔ ردالیں دوداں علی جہان ء بدل بباتاں۔ باز زیبا۔ بدل بباتاں۔ واہ۔ ردالیں دوداں علی جہان ء بدل بباتاں۔ روان انسان کہ شر ذاتیں حراب رندا۔ واہ، زبردست۔ گوزنتیں ماہ و گوزنتیں سال ہم حساب رندا۔ ودار ساہتاں عذابے کئیتیں عذاب رندا۔ باز واہ، خوبصورت، باز۔ بیا کہ استالاں جتگ پل ماں شپے گیوارا، بیا کہ استالاں جتگ پل ماں شپے گیوارا، ماہکانا اے وتی آب روان شنگیتا۔ باز جوان۔ شرپ داراں شعری مجلس دیما روان انت تو ما واجہ نوں ما الہی نیمگا ریں۔ الہی، ماشاءاللہ تو تربت ء حوالہ لہتیں حوالہ گپ بجاں۔ آ چا ما واجہ مئے مہمان خاصیں آئی لہتیں پینٹنگ عکساں منظور ترین پروڈیوسر پیش در